Esto se lo dediqué a mi hermosa esposa, in ki'ichpan watan. U'uy a wu'uye'ex, escúchenlo. Ki'ichpan ko'olel, ta wokoltaj ten tuláakal. Ta wokoltaj in tuukul, ta wokoltaj in saalche'ej, ta wokoltaj in ki'imak óolal, ta wokoltaj in pixan, yéetel ta wokoltaj in puksi'ik'al. Mix bik'in bíin púuts'ken ti' teech, tumen a taabsmaj in puksi'ik'al. Hermosa mujer, me robaste todo. Robaste mi pensamiento. Robaste mi sonrisa. Robaste mi alegría. Robaste mi espíritu o alma. Y robaste mi corazón. Nunca podré escaparme de ti porque tienes atrapado mi corazón. Y otro mensajito en la figura dice: Ka sáaslaje' le máax yáax máan tin tuukule' teech. Cuando amaneció, lo primero que pasó en mi mente eres tú. Espero que les haya gustado este mensaje. Kin túuxte'ex ki'imak óolal, les envío saludos.